कई करो मंगू बा? क्यों मंगू बा, तमा गाड़ी तो बंद हो गई, कई पेट्रोल वेट्रोल है कि नी है? क्यों मंगू बा, आज तम कालापीपल का बाजार में से नई गाय लाया कई? ये कितना लीटर दूध दो और तम कितना का लाया के? अरे बारदार, के थारे दन में नी दिखे कई, थोड़ी आँख खोल के देख लो, गाय नी केड़ो हेगो। कई मंगू बा, केड़ो हेगो? हाँ मंगू बा, सेम केड़ो हेगो। क्यों मंगू बा, म्हारी छाती पे इतनी सारी भैंसन कम थी कई, तमने एके लाके बांध दियो। अब मंगू बा, बेफालतू का ना, केड़ा गोबर कौन फेंकेगो? ना दूध दो ना कई, तो जन पर खायो खायो गयो तो। अच्छा। अरे बारदार, थारे बिल्कुल भी सूझ नी पड़े। पहले अपन बक्खर बोनी करता था नी, तो इन्हें बैल होन से ही करता था। वो तो अबे ट्रैक्टर ना आ गया, जैसे इनसे करनो अपन ने बंद कर दियो। और ये गाँव में रलियो घूमतो थो, सबकी तोर खातो थो, तो मैंने एके जैसर बांध लियो, एक टब बगदो तो खाएगो। हाँ तो असो कर, एके छोड़ के भीतर ले जाके बांध दे और एके सांदी मिला दे। आओ मंगू बा। जा लेके। ए, कई करूँ? फेंकूं मैं पोटा एका भी। म्हारे सारी जिंदगी में पोटा फेंकने की क्या आलम कही है। दन भर, रात भर, 24 घंटा घड़ीक में गाय को पोटा फेंक के आओ, घड़ीक में पाड़े को पोटा फेंक के आओ। म्हारे गिरे तो है ने, गिरे गति है। खा ले आराम से भियो, सांदी है, मिलाई मैं जो पहले ही। ले। वो देख बेटा, उन्होंनी से अपनी पाल फूट गई बा। हाँ दाजी, बनवानी पड़ेगी, नी दूसरा खेत में पानी कूद जाएगा वही बारिश में। हाँ। चल बेटा। पर बेटा है नी, अबर के तो अपना तालाब आधो ही भरायो और है नी, आधी बारिश हो गई है। हाँ दाजी, अभी देखा पानी पड़ेगो तो भरा जाएगो फुल। हाँ बेटा, नी और तो वो, रिलाई में दिक्कत आएगी उन्हें अपने। वो पाल बनवानी पड़ेगी तो उन्हें से पानी निकल जाएगो। हाँ। चल चल, तू है नी असो कर। हाँ? मंडी जाके एक शक्कर कट्टी ले 50 किलो की। हाँ, तो दाजी अपन साथ में चला नी। अरे नी बेटा, म्हारे गाय ढोर के देखना नी, वहाँ के दूध निकालो कौन बारदार ने। तो दाजी शक्कर कट्टी लानी की एक दुकान पे से? अच्छा, वो अपना गाँव को रोहित भैया है नी, उनकी मंडी पे दुकान है किराने की, वहाँ पे से ले आई शक्कर कट्टी तू। हाँ, हाँ, दाजी ले आम्मा मैं। है नी? वो अपनी नई गाड़ी ले जम्मा। हाँ, हाँ, ले जाजे। वो म्हारे नुकते जानो आज, इसलिए मैं नुकते चल जम्मा। फिर तम कई पुरानी गाड़ी जाओगा? हाँ, पुरानी चल जम्मा बेटा मैं। वा भी चले अच्छी। कई करो मंगू बा? क्यों मंगू बा, तमा गाड़ी तो बंद हो गई, कई पेट्रोल वेट्रोल है कि नी है? कई पेट्रोल? अरे बारदार, तू भी कसी बात करे यार, मैंने नी कल ही कमल दा की दुकान पे से 11 रुपया को पेट्रोल डलायो मैं। कई मंगू बा, 11 रुपया को? अरे मंगू बा, तमने पेट्रोल डलवायो के 11 रुपया को भोग लगायो के? अरे बारदार रुक जा, म्हारे देखबन दे, पेट्रोल हे कि नी यो में। ये समय है नी, दूर दूर तक घूमे आओ, इंदौर भोपाल घूमे आओ, और नुकतो का की बड़ी चीज है, अपने गाँव में चलनो अपने। अच्छा। अरे बारदार, पेट्रोल तो हेगो में, देख तो बज रियो में। अच्छा मंगू बा, हाँ यार मंगू बा, पेट्रोल देखो में, फिर हो कई गयो में यार। वो रुक जा, देखूँ मैं, कई पीला किला खल गयो होगो की। हाँ। देखो, देखो। हट जा। कई फाल्ट तो नी हो गई यार? देखबन दे, हाँ। ये स्टार्ट तो नी रे मंगू बा, आई के? म्हारे स्टार्ट करबन दे। मंगू बा, म्हारा लगे एक क्लच प्लेट गई लगे। कई क्लच प्लेट गई? हाँ। तू इनंगा बारदार, इनंगा। हाँ मंगू बा। अरे शुभ शुभ बोले, कैसे अशुभ बोले? तो मंगू बा, तम झापटे को मारी, तो गाड़ी स्टार्ट नी हो री है। रुक जा, करूँ स्टार्ट मैं। ले चल, वो ट्रैक्टर आओ, धक्का लगा, आगे धक्का, आगे धक्का देखो। अरे मंगू बा, अपने गांव को सारा हिटता फिरता अपने देख देख के हंस रहे यार, और तम डेरी बैठ के बड़ी बात करो और तमसे गाड़ी नी लिवा री हंसी के। अच्छा बारदार, तू यहाँ आ, यहाँ आ। मंगू बा, तो मारोगा तो नी म्हारे। अरे नी मारूं, यहाँ तो। हाँ। तो मंगू बा, तमने कितना नी मारो, तमने मारियो। अरे बारदार, मारूं नी तो कई करूँ मैं, म्हारे इन थारा कांडो नी याद आ गा। अब तू कई के नई गाड़ी ले लो, नई गाड़ी कां से ले लो, तूने कांड इतना करे तो पैसा बची नी रे म्हारा कने। अबे तो इन चुपचाप से गाड़ी धकवा पीछे से म्हारे, नुकता ले घर तक धक्का गाड़ी के, धक्का मार गाड़ी में। चलो मंगू बा। मार धक्का। धक्का मारे कि बैठा वो। धक्का मारो, मारो। मार धक्का। जोर से मार। जोर से मार, जोर से।